आप लोगों की विशेष प्यार और फरमाइश को देखते हुए आपके बीच में एक बार फिर से लेकर के आए हैं होली का तूफानी कलेक्शन। जी हाँ श्रोताओ, आपकी विशेष फरमाइश को देखते हुए आपके जाने-पहचाने कलाकार, जिन्होंने हरियाणा, यूपी, राजस्थान में अपनी सुंदर आवाज से, खटकती आवाज से धूम मचाई है, पंडित तुहीराम खामिया। जी हाँ, पंडित तुहीराम खामिया, गाम खाम्बी, तहसील होडल, डिस्ट्रिक्ट पलवल, हरियाणा से आपके बीच में तीसरा कलेक्शन लेकर के आ रहे हैं। श्रोताओ, आपने जो प्यार और सम्मान दिया, उस प्यार और सम्मान को एक बार फिर अपने संगीत में, शब्दों में उकेरने के लिए पंडित तुहीराम खामिया और उनके साथ में साथी कलाकार, जिन्होंने बहुत सुंदर ढंग से अपने रोल को अदा किया है, मास्टर मुखनराम शर्मा जी। जी हाँ, मास्टर मुखनराम शर्मा जी और उनके साथ में महाशय राजू शर्मा जी, गाम खाम्बी से, और अन्य जो साथी कलाकार हैं, भाई राम सिंह बघेल जी और भाई मेरे हैप्पी शर्मा जी, नए लड़के बिल्कुल आपके बीच में आए हैं श्रोताओ। और जो तूफानी ढोलक इस कैसेट के अंदर बजाई है, जिन्होंने धूम मचाई है, मास्टर ऋषिदेव शर्मा। जी हाँ, तूफानी ढोलक आपके बीच में लेकर के आए हैं मास्टर ऋषिदेव शर्मा। हारमोनियम बजा रहे हैं भाई मोहरपाल जी और नक्कारे पर संगत कर रहे हैं भाई हरि बघेल जी और मजीरा, मधुर मजीरा आपके बीच में भाई हैप्पी जी। श्रोताओ, बार-बार धन्यवाद करते हुए, बार-बार आपसे यही आशा करते हुए कि आपका प्यार और सम्मान इसी तरह से मिलता रहेगा। ये कैसेट आपके बीच में ओमकारेश्वर मंदिर रिकॉर्डिंग स्टूडियो, मेन सोहना रोड, भौंडसी। जी हाँ, ओमकारेश्वर मंदिर, मेन सोहना रोड, भौंडसी, आपके बीच में होली की सुंदर प्रस्तुति उसी तूफानी खटकते कलाकार पंडित तुहीराम खामिया के आवाज में लेकर आए हैं ओमकारेश्वर मंदिर रिकॉर्डिंग स्टूडियो, मेन सोहना रोड, भौंडसी। आइए श्रोताओ, आनंद करते हैं होली के रसियों का।